Mālō ni. E muamua, fakafetai ki te tatou Tamana i te lagi, tenei tulaga ni kua pā mai ki tatou ki ei, mo tenei aho fou, i tana tauhiga ma tana leoleo mai i a te ki tatou tana fanau. Kae maihe foki ko tana foaki ki a te ki tatou, na aho takitahi o tatou ola. Io, e fakatalofa atu ai ki te mamalu o koulua, te kau fakalogologo, na uo ma na kāiga. Ko fea lava he koga e matamata ma fakalogologo mai ai koe ki te tatou polokalame tenei, e koko ni, i luga i te tatou alaleo fou tenei i luga i te YouTube. Ko te tatou polokalame i te aho tenei, e mafaufau ke tuku atu ni vaega ke fakalogologo mai koulua ki ei, e tuha ai ko te tapena atu o o tatou nuku i Tokelau, ni, na motu e tolu, ki na faiga palota i te tauhaga fou. E hakili ai ana tofi fou, ni, pulenuku, te faipule. Io, ma na hui mai loto i te taupulega ki te Fono Fakamua, pe ko te fono a te atunuku. Venā ma na hui o te fatupaepae, te hui o te aumaga. Auā lā ko na faiga palota a Tokelau, e taki tolu tauhaga ma fakatino. Ni? E fai lava te faiga palota a te fenua. E fai lava te faiga palota a Nukunonu, fai lava te faiga palota a Atafu. Venā foki e fai lava te faiga palota a Fakaofo. Ma ko te hihitemi e fakaaoga i luga i na motu e tolu, e tutuha lelei lava. Tutuha lelei lava na hihitemi ienei e fakaaoga ki te fakatinoga na faiga palota i na motu e tolu. Kae e i ei na vaega mālie lele e kehekehe mālie ai. Ni, auā e i ei na vaega i loto i te tulafono tenei o te faiga palota, e i ei na vaega e lea mai ai, e tuku lava ki na nofonofoga a na taupulega i luga o fenua. Ni? Mo he fakatakitakiga e au, ve ki te fakatinoga na fakatūtū, ni? Ko na fakatūtūga na faiga palota, e tuku lava ki te fakatinoga mahani a na nuku takitahi. Ni? E heai ni tulafonogia na fakatūtū. Io, ma ni tama vaega lele foki e fakailoa atu e au i te taimi i mua kafai tatou e pā atu ki ei. Io, ka ko te hauniuni atu ai nei o Tokelau ki tana faiga palota lahi i te tauhaga fou, ni. Ko te taimi nei, kua i na mafaufau o tagata, ni, i luga o Tokelau. Kae maihe foki ia tagatānuku o Tokelau e nonofo atu i fafo. Ni. Kua i o latou mafaufau te kikila mamao ma onoono te tulaga e fakatino ai na faiga palota i te tauhaga fou. Ko te taimi foki tenei, kua kikila ai ia tagata tautokatahi, ma mātau na tino e mafaufau ki ei ke palota ki ei, ni? Ma na hui takitahi e olo ki loto i te fono lahi a te atunuku. Ko te taimi tenei, kua kamata mafaufau ia tagata tautokatahi. Ni, kua kamata kikila. Kua kamata onoono ki latou i faifaiga ma tagata tautokatahi. Kae maihe ki latou ienei e onomea ma tatau ke olo i na faiga palota ienei a Tokelau. Ko te taimi foki tenei, kua kikila ai ia tagata, ma fakavahega e ki latou na itukāiga tino, ni, kua kikila ki na, maihe lava ki na vaega e tutupu i luga i fenua. E ono i ei ni vaega venā i o latou mafaufau, ni. He itukāiga takitaki vēhea nei te manakomia? He tino vēhea nei te tatau ke palota ki mātou ki ei? Ni ā ni mafuaaga e tatau ke palota ai ki mātou ki te tino tēia? Ni. Ko na fehili ia ma na vaega e kikila ki ei he nuku. Pe ko ni tino tautokatahi i te filifiliga e ki lātou o he lātou takitaki, ni? E hē gata foki lā veia i te fakakāiga, ni, vē kikila ki te tātou palota ki te tino teia ki tātou e kāiga ki ei. Nae i ei nā māfaufau vēnā i nā aho ieia kua leva, ni, ona nae kikila lava veia ki nā manuia lava fakatekāiga. Ko te taimi tēnei kua kehe foki. Kua i ei nā kikilaga tautokatahi a tagata lava, te tagata lava ia. Kua kikila veia, kāfai nei e takitaki e te tino teia te nuku, ni? Ni ā nei ni vaega e ono tū mai. Pe ni ā ni vaega e ono tū mai i tana tūlakiga. Ni ā ni vaega e tau hui e ia i te taimi e tū mai ai, fakafaipule, fakapulenuku. Ni ā ni vaega fou e kaumai e ia ki luga i te fenua. He itūkaiga tino vēfea nei, ni, takitaki vēfea nei tēnei. Ko nā vaega ia e tau ki nā māfaufau o tagata. I te taimi foki lā tēnei, e kikila ai ki lātou ia e fofou ke kavea ki lātou ma takitaki i luga o nā fenua. Kua tau foki ki lātou māfaufau, ni? Kāfai nei au e fano oi takitaki e au, ke kavea ma faipule, ke kavea ma takitaki, ni ā nei ni vaega e tatau ke fai e au ke kikila mai e nā tino kua tatau ke kavea ma takitaki. Ni ā nei ni aku faifaiga ke fakatalitonugia ai au e toku nuku, oku tagata, ke fanatu au ke takitaki e au ki lātou, ni? Ko nā vaega ienei, i te taimi nei, kua kikila nei ki ei ia tagata tautokatahi ma ki lātou e fia olo i nā faiga palota, ni? I te tahi vaega foki lā ko te koi heki pā ki tātou ki te, ni, ki te faiga palota. Tēnei kua kāmata nei, kua toe fia māhina nei oi uma te tauhaga. E i ei nā vaega e tatau ke kikila totoka ki ei ki lātou ienei e fofou ki lātou ke fakataulia i te faiga palota teia e fakatino nei e Tokelau i te tauhaga fou. Ma e aogā ai lā te tātou polokalame tēnei ke tuku atu ke mātau e koulua ni vaega e tatau ke nofo tāpena koulua ki ei. I te tulafono o te faiga palota tēnei e fakaaogā nei e Tokelau, kāfai ko koe e fia fakataulia i te faiga palota tēnei, ko koe e tatau ke lehitala. Ko te vaega muamua ia e fakatino koi heki fai te faiga palota, e fai te lehitala. Ko te taimi lā e fakataunuku ai te lehitala tēnei, ko ki lātou uma lele e lehitala ki lalo i te nuku teia e fai ai te faiga palota, ko ki lātou ia e mafai ke palota. Kāfai koe e hē lehitala, kae pā atu ki te faiga palota, te fai te faiga palota, kae fanatu koe, kae ko koe e hē i loto i te lihi o te kau lehitala, ko koe e hē mafai ke palota. E tuha pe kātoatoa uma ia te koe nā vaega veia ko koe he tino e tatau ma agavaka ke palota, kae ko koe e heki lehitala, ko koe e hē mafai ke palota. Koe e tatau lava ke lehitala, ni? E i ei lā nā fehili e mafai ke tūlaki mai, he ā te māfuaga e fai ai ni lehitala? Ni lehitala fai ā, ni, te fai, kae hē mātuā atu lava palota uma? Ia, te aogā o te lehitala, e kitea ai ki lātou e mafai ke olo i nā palota, ni, ki lātou e mafai ke tutū mai i ni tofi, ma ki lātou kua auhia nā tauhaga e mafai ai ke olo i nā faiga palota. Ko te tūlaga o nā faiga palota a Tokelau, e fātoā mafai koe ke palota kāfai kua kātoa tō 18 tauhaga. Ko te tahi vaega foki lā o te maga o te tulafono tēnei, i loto i te tulafono e lea mai, kāfai ko koe kua kātoa tō 18 tauhaga i te tauhaga nei, koi heki pā ki te faiga palota. Ni, tona uiga, ko te tauhaga nei, tēnei, ni, te 2025, e tatau ke kātoa ai tō 18 tauhaga. Kāfai tō 18 tauhaga fātoā maua i te tauhaga fou, e hē mafai koe ke palota ni. Tauhaga tēnei e tatau ke kātoa tō 18 tauhaga. Ko he vaega tēnā o te tulafono ni. Ia, ko te tahi vaega e tatau ke nofo maina mai koulua ki ei, ko te kāfai ko koe lā he tino Tokelau fakamaonia lā e nofo i fafo, ka ko koe e fia pā atu ki Tokelau i nā faigā palota, ke fakataulia koe i nā faigā palota, ko koe e tatau ke i luga o Tokelau i te tauhaga nei, ko heki pā ki te tauhaga o te faigā palota. Kātoa ni aho e 180 e i luga ai koe o Tokelau ko heki pā ki te aho o te faigā palota. Ni? E 180 ia aho e tatau ke i luga ai koe o Tokelau, ko heki pā ki te aho o te faigā palota. Tona uiga, pe 6 māhina lava ma ni aho e tatau ke i luga ai koe o Tokelau, ko heki pā ki te aho o te faigā palota. Ni? Kāfai lā koe e māfaufau, kāfai ko koe e nofo i fafo i Niu Hila, pe ko Auhetalia, ni, pe ko fea lava, pe ko Amelika, pe ko Hāmoa, ko koe e tatau ke i luga o Tokelau i ni aho e 180, ko heki pā ki te aho o te faigā palota. Ia, i te taimi nei, ko heki mafai, ko heki tatala mai nā palota ki fafo atu o Tokelau. Ko oioti te nuku e gata ai te faigā palota a Tokelau ko Hāmoa. Ni, ko te māfuaaga na fakataulia ai te vaega tēnei, ona e i ei nā tagatānuku Tokelau e gālulue atu i Hāmoa mo te mālō Tokelau. Ko te māfuaaga ia, ni, na fakataulia ai i te tulafono ki lātou iēnā i Hāmoa ke. Ni, e hē gata foki lā ko ki lātou iēia e nonofo galue tautua mo Tokelau i Hāmoa, ka kua taulia atu ai ma ki lātou nā Tokelau fakamaonia iēia e nonofo i luga i Hāmoa. I te taimi nei, ni, ko te tulafono ia e ko heki tatala mai ki fafo atu o Hāmoa, ni, e gata lava i Hāmoa. Ko te, ia, e kātoa loa tō 18 tauhaga kua taulia koe ke mafai ke palota. Te tulaga ki te taulia o koe ke fano i ni tulaga tofi. Ni? Vaganā kua kātoa ni ō tauhaga e 35, fātoā mafai koe ke fano i ni tulaga tofi, vēia ko te faipule, pulenuku, ni, hui uhufono. Vaganā kua kātoa tō 35 tauhaga, fātoā mafai koe ke fano i ni tulaga tofi vēnei. E hē mafai koe ke fano i ni tulaga tofi vēnei, kāfai koe e i lalo ifo o te 35. Vaganā kua fakamaonia mai ko koe kua maua tō 35 tauhaga, fātoā mafai koe ke fano i nā tulaga tofi iēnei nā faigā palota. Ko te, ko te tahi vaega foki, ni, i te vaega lava tēnei ki te ki lātou e mafai ke olo i nā tofi ni. E hē mafai koe ke fano i ni tulaga tofi, kāfai ko koe e hē he Tokelau moni. Ni? Kāfai foki e hē i ei hō pepa malaga Niu Hila. Ko he vaega tēnā a te tulafono, e tatau lava ke i ei hō pepa malaga Niu Hila. Ni? I te taimi nei, e heki kō kitea ki te tulafono ke lea mai i te pepa malaga Auhetalia. Kua i ei nā Tokelau i te taimi nei kua i Tokelau lava kae e hitiheni Auhetalia ni. Te vaega i te taimi nei i loto o te tulafono, ko te hitiheni Niu Hila lava. Ni, te fakataulia, Tokelau hitiheni Niu Hila. Kae fakahako mai au kāfai e hehē te vaega tēnei e talanoa atu ai, ka ko te vaega ia e mai i te tulafono. Nā Tokelau iēia, vēia ni Tokelau nonofo kāiga, ni tino mai fafo, ni, fai kāiga ki ni Tokelau. E hē mafai ke tauva i ni tulaga tofi ni. Vaganā lava ko koe kua mautinoa ko he Tokelau. Ia. I te tulaga foki lā tēia ki te ki lātou ia nā kāiga iēia atu i fafo ni, vēia nā kāiga Hāmoa, nā kāiga Tuvalu, kae lea mai e i ei o lātou pito Tokelau. E hē mafai ke lehitala ki te faigāpālota Tokelau. Vāganā kua i ei ni fakamāoniaga mai te Taupulega o te nuku tēnā, ko nā tino lā iēnei e i ei o lātou pito Tokelau, ni. Vāganā kua i ei ni fakamāoniaga vēnei e tuku mai mai te Taupulega, oi fātoā mafai ai nā tino iēnei ke pālota. Ko tona uiga, ko nā tino ia e ōatu ki luga o Tokelau, nā faiāoga, ni, pe ni tino e ōatu i ni konekalate, gālulue, e hē ni Tokelau, ni, e hē mafai loa ke pālota. E hē taulia i nā faigāpālota Tokelau. Ko te tūlaga te filifiliga o te komiti tēnei e fakafoe ki lātou te faigāpālota tēnei Tokelau, e filifili lava e te Taupulega tana komiti toka 10. Ni? Toka 10 ia hui o te komiti e fakafoe ki lātou te faigāpālota tēnei, nā faigāpālota iēnei Tokelau. E tuha ia ko te ofiha o faigāpālota i te taimi nei e i lalo i te Fakatonu National, ni? National GM, tamana kia Tino. Tino Vitale, ni? Auā ko te taimi muamua, te faigāpālota talu ai, nae i lalo i te tamana, Fakatonu HR, ni, tamana kia Kele. Nei lā i te taimi nei, i te fakalogologo atu lava, e vē lava kua tuku mai ki lalo i te ofiha tēnei o te Fakatonu Aoao, ni, i te taimi nei. Ko tona uiga, ko te tamana nei kia Tino, ko ia ko te komehina o faigāpālota i te taimi nei. E uma lava lā nā faigāpālota iēnei nā nuku takitahi, oi lipoti loa ki te komehina o faigāpālota. Ko Tino te komehina faigāpālota i te taimi. Ke faka-official ai loa nā tofi fou e iku mai loto i nā faigāpālota iēnei Tokelau. Ni? Ia, ko nā vāega tāua ia e tatau ke nofo tāpena mai koutou ki ei, i te tāpena atu o ki tātou Tokelau ki tātou faigāpālota i te tauhaga fou. Ni? Kae ko nā fehili ia, ni? Nā fehili iēnā kua nonofo nei ma ki tātou tagata nuku Tokelau. Takitaki vēhea nei te fou ki tātou ki ei? Ni takitaki vēhea nei te fou ki tātou ki ei ke ōmai ke takitaki ia Tokelau? E hē gata lā Tokelau kātoa, kae i luga o nā fenua takitahi, nā nuku takitahi. Ni? Auā ko te takitaki ko he tino e fakatōhina mai e ia nā tino, ni, e influence mai e ia nā tino ki ni mea lelei. E takitaki e ia nā tino, pe fakahino ma fakatonutonu e ia nā tino, pe ni tino, ki te fakaikugia, ma te maua, ma te fakataunukugia o ni kikilaga pe ni goals, ke taunuku ki te hini e tatau ki ei, ni. Ko tona uiga ko te takitaki e hē gata atu lava i he nofo ma koe he tofi pulepule. Ni, hē gata lava i te nofo o koe ma he tofi pulepule. Takitaki e tatau ke inspire e koe nā tino, ni, empower e koe nā tino, ma fai e koe ni tonu lelei, ni tonu e fofō ai ni fakafītāuli, ni, ni tonu e maua ai ni he kai mo tonu. Ia, ko te takitaki foki e take responsibility lava e ia te ā? Hō he mea e tutupu. Pe mea lelei, pe he mea kino, ko ia te responsible ki nā vāega iēnei e tutupu, hē fakahuilia foki. E tatau ke tū mālohi ke tauhi e ia nā vāega iēnei. Ni? Ko te kikilaga o koe ki hau takitaki lelei, ke piki koe hau takitaki lelei, ke kikila ki he tino e fakamoemoe koe e fakataunuku e ia nā manakoga o te nuku. Ni? Nā manakoga o tagata nuku. He tino e lelei tana hokotaga, ni? E fakaali atu e ia ni aitia, ma fakalogologo foki. E hē gata fakahoa atu e ia nā aitia e fofō ai ni fakafītāuli pe ni vāega fakalelei ai, kae fakalogo foki ki te tuku mai, ma te kaumaiga o ni fautuaga mai te nuku. Ni? He tino e fakamāoni, ni? E tautala hako. E take responsibility, ni? Take ownership. Hō he vaega e tupu e taukave lava e ia, ni? He tino e fakamālohi e ia nā tahi tino ke fai, ni? Ki ni mea lelei. E motivate e ia nā tino. E fakaali tēnā, e hē gata ko te tautala, kae vēnā foki nā ana fakatino. He tino e ia mafai oi, pe ā lava he faigatā, o he tūlaga e pā ki ei. He ā lava ni vaega e pā ki ei te nuku, ni, he ā lava. He tino e ia mafai oi tautali atu ki ei. E respond atu ki ei i ni huiga, pe ni ā lava, pe ni ā ni challenges e pā ki ei. Ia, ko ni vaega ia kō iloa e mānaia ke kila koe ki te filifiliga o he au takitaki lelei, ni. Ona, ni, ko ki tātou nei kua tafapili atu ki te faiga pālota Tokelau, ke mata mālama, ke kila lelei. Ke manuia lava te hāuni atu ma te tāpenapena atu ma te kikila mamao atu o ki tātou ki te faiga pālota Tokelau tēnei e tāpena atu ki tātou. Ko te taimi nei lava tē kua kāmata kikila ai, ni? Kikila ai koe ki tau tino, ma tau takitaki e piki. I nā faiga pālota i nā atunuku i fafo, ni, vēia ko kinei ko Niu Hila, ko Auhetalia, ko Amelika. E tutupu ai te mea tēnei e taku ko te fakatōhina, ni? Pe fakatōhina e koe nā tino ke fiafia atu ki te koe, kae ke pālota atu ki te koe. E heai he afainaga mō te vaega tēnā, e hē he mea kino foki. Kae kāfai e fai e nā tino, ki lātou faia nā vaega iēnei, ni fakatōhina, e mautinoa ko nā vaega e fakatōhina ai nā tino e moni, e tutupu. Ni, taunuku ana folafolaga, taunuku nā vaega ia e promise e ia ki nā tino. Kāfai au e pulenuku, e vē, ni. Kāfai au e pulenuku, e fia e fau nā fale mai te tauhaga. Ni. Kāfai au faipule, e lelei te faiga nā, ni. Nā mea iē, nā mea iē. Nā fakatōhina ia a tagata ia, e pā ki ei. Io, ko tātou polokalame lā ia i te itū lā tēnei, i te pito lava ki nā faiga pālota. Kae e talitonu au e lahi lele nā vaega tau e fakailoa atu i te malu o koulua, Tokelau, kae maihe koulua e fiafia lele i tātou te vaega tēnei o nā faiga pālota Tokelau, ni. Kāfai he au fehili, e kē mafai email puipui mai, ni, e kē iloa taku email, ni, pe ko taku Facebook. Kae mai hau fehili, mai ke fakahoa atu au. Pe comments mai i te tātou polokalame tēnei ni vaega e fia mālamalama atili ai koe, mai ke toe fakahoa atu e au he tātou polokalame mua atu pe polokalame hoko atu. Kae manuia lava taulua faiga pālota Tokelau ma te tāpena atu ki ei, ni. Kae vē ko te aho tāeao, kā iei he tātou, kā fakaauau atu ai te vaega tēnei, ni vaega ma ni kilaga e tupu i luga i fenua. Maihe lava ki te pito tēnei ki nā atiake i luga o fenua, te tūlaga kua pā ki ei nā gāluega a te nuku. Nā afainaga kua pā ki ei, kae maihe foki i ni vaega vēia ki nā afainaga kua pā ki ei te koloa i Atafu, te pāka i Atafu, kua ono iei ai ni lavelave ki nā tautuaga, nā atiake a te nuku, kae maihe ko nā gāluega a tagata tautokatahi i luga i fenua ona ko nā vaega iēnei. Ko te tātou polokalame ia e hoko atu. Kae manuia lava koulua, manuia taulua fakalogo, manuia lava koulua i te alofa ma te agalelei o tātou Aliki Fakaola. Nā ala kā kuia e koulua, nā itūlā koi totoe o tēnei aho, tahi pea te Aliki ma koulua. Tōfā.